Кылӥ кылъёстэ шудо, куке вӧзад, мусое кылзы али верало пеляд. «Шулдыр ӝыт» ансамбльлэн концертэзлы Иван Белослудцев выль кырӟан гожтӥз. Ужзэ Эльвира Панченкоен ӵош быдэстоз. Со луоз хит, верало кырӟасьёс. Мон ӧй верасал, мыным ваньмыз капчиен сётӥське шуса, малы ке шуоно мон ачим бордын ужасько, мон тыршисько вань быгатонлыкъёсме поттыны пушкысь, тыршисько котькуд кырӟанэ аслэсьтым лулпушме поттыны. Мон татын, зэмзэ вераса, туж пӧртэм. Усьтӥсько, наверно, учкисьёслы, мынам кылзӥсьёслы, малы ке шуоно луоз та концертын хип-хоп но жанр, кӧня ке рок но луоз, поп но луоз, инди-поп луоз, ещё мар ке, туж трос направлениос. Мон понна выль, куке тон кырӟаськод, эктӥськод одӥг дыре, и почти котькуд номерын хореография вань. Дочерысь малпанъёс сюлэмез но шунто, уж бере егитъёс шудыны пото. «Шулдыр ӝыт» ансамбльлы 40 ар ини, нош таиз «Шулдыр ӝыт» выль тулкымен тырмемын. Трос егит кырӟасьёсын узырмем ансамбль али чылкак выль шӧмо. Али милям туж секыт таӵе ужпум, мон верасал, кылдытыны выль учкисьёсты, кудъёсыз, егитъёсты, кудъёсыз кыстӥськозы «Шулдыр ӝыт» ансамбль доры, тодозы, что татын ужало егитъёс, соос лэсьто именно крезьгур, ужзэс лэсьто егитъёс понна. Но озьы ик мынам таӵе кышканэ, что та калык, кудӥз яратэ вал «Шулдыр ӝыт» ансамблез 40 ар ӵоже, кышкалоз но собере шуоз: та «Шулдыр ӝыт» ӧвӧл ни. Зэм но, таиз «Шулдыр ӝыт» воксё мукет, одӥг пуртын пӧзьыны уг яра, шуэ Наталья Ушакова. Соин выль сезонын учкисьёсты вите удмурт эстрадаысь выль тулкым. Туала удмурт но ӟуч крезьгуръёс, эктонъёс, сюлэмез позыртӥсь кырӟанъёс, ваньмыз одӥг сцена вылын. «Нью Шулдыр ӝыт» нимо бадӟым шоу-концертын. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.